7 час асывсянь Мария Бикеева кисьыс оз лэдз телепон. Страналӧн быд пельӧсысь сылы воӧны чолӧмалӧмъяс. Ӧд аслас олӧм чӧжӧн нывбаба тӧдмасис вывті уна бур йӧзкӧд. Чужис да быдмис сійӧ Лемдяй сиктын, тані уджаліс уна дас во совхозын. Учётчиком полеводческой бригады работала. Ме уджалі арталысьӧн му уджалан бригадаын, а сэсся бӧръя 25 восӧ нормировщицаӧн дзоньтасян мастерскӧйын. Ставныслы удждон лыдди: трактористъяслы, комбайнёръяслы, шоперъяслы, слесарьяслы, кузнечьяслы. Татшӧм менам уджӧй вӧлі. Уджаліс Мария Бикеева пыр уна да вывті бура. Верӧсыскӧд кутісны ыджыд кӧзяйство: кык мӧс, порсьяс, гортса лэбачьясӧс. Вӧлі и ыджыд град йӧр. Но медся бур сьӧлӧм кокньӧдӧн лоис сылы творчество. Вышивайтчыны заводитіс школаын велӧдчигӧн на, труд урокъяс вылын. А сёрӧнджык заводитіс вӧчны аслыспӧлӧс, некор на некытӧн паныдасьлытӧм серпасъяс. Сунисӧн, бисерӧн, пайеткаясӧн мичмӧдаліс кичышкӧдъяс да вӧньяс. А вышивайтӧм серъяса йӧзкостса кӧлуйӧ пасьтӧдіс ассьыс став семьясӧ. Быдӧнлӧн аслас дӧрӧм, ӧткодьыс абу. Таысь кындзи сылӧн киӧн вӧчӧмторъяссӧ аслас чукӧръясын видзӧны Россияса да суйӧрсайса нималана йӧз. Буретш сы дорӧ шыӧдчывлісны, кор вӧлі колӧ вӧчны дона козин нималана артистъяслы. Узоры мои все свои. Серъяссӧ ме ставсӧ ачым мӧвпышті. Ачым мӧвпышта, ачым вӧча. Некодлысь нинӧм эг босьтлы, ставыс аслам. Абу сӧмын енбиа мастер кияса ань, но и мыла сьылысь. 50 воысь дырджык Мария Бикеева сьыліс «Синельга» ансамбльын йӧзкостса сьыланкывъяс. Мария Ивановна гижліс и ассьыс сьыланкывъяс. Иван сюмыканян нанесть, Сибири мазый шаманесть. Роштыване поста сыркай, сянянц пели ащеме. Быдтор вӧчны кужысь сылӧн керка ӧдзӧсъяс пыр восьсаӧсь дона гӧсьтъяслы да аслас челядьлы. Мария Ивановна быдтіс сизим нывпиӧс. Талун сылӧн 13 внук да сизим правнук. Регыд нин Бикеевъяслӧн ыджыд котыр чукӧртчас гаж кежлӧ. И дерт жӧ, радейтана мам, ыджыд мам да пӧчлӧн киясӧн вышивайтӧм паськӧмӧн.